Come on, come on, come on, come on. Nujapajukka. Se, aatsaat iteqqammassavara. Vloggerama kingullermi sunaaffa eqqumiitsorujussuarmik nuanniarlunga kiaqarlunga, uumassuseqarnanga. Unnuaq kiaqarunnaarama eqeerlungalu qassinut aatsaat sinilernerpunga, massakkut ilorraallaqqasorujussuuvunga kisianni uffagassaavunga. Tassa silarsuannut tikilluaritsi, ullaakkut imannak isikkoqartarpunga. Ullumikkut tanilaarlunga piareersalaarlunga perusuppunga, qangali tanikkama, una qaammat ataasiaannaq taninnikuuvunga, aatsaat ullumikkut aappassaa tanissuunga. Imaluunniit pinnersassuunga, pinnersaatinik taallugu iluarinerusarpakka, tarnutinik taassallugit ippigisarakku tarnutit uanga takorloortarakkit cremiunerusut, qalipaateqanngitsut tarnutiinnagassat. Cremeraanni aamma iluaaqqajaagiga assut orsupalittaalerama, alla pigisara taanna seqinermut illersuut atorlugu misilillattaarniarpara qanoq issanersoq. Massakkununa It's Judy's life. Qanormi allatut ila. Naluara tunuaraamasorujussuarmik immaqa ersigunnaarpunga. Hi. Nereqqammerput aamma. Qaaqqunnga. Qaqortuliartorama maani flødekogt. Imaluunniit maani aappaat. Mamaraluaannarpoq massakkut Essie Button isiginnaarippoq vloggertut. Ullormut annertunngitsunnguamik massakkut pinnersarpunga, siggukka taarsissavakka. Aamma sukkulaajusaavallarama. Kylie Jennerimut una eqqaanartuunik assinnik takusaarpallaaqigama immaqa sunnertilaarlunga misilikkaluaraanni kisianni piilerpara. Kisianni foundationeqqanngilanga kiaguttussaagama qanittumi, taamaammat pisariaqartinngaanngikkaluarpara pinnersarnissara, kisianni qallukka isikkalu inissippakka. Sinneri soqutaagaangalu immaqa læbepomadeinnassaaq. Godmorgen igen. Ilaliaa puiornera kippassi vloggerlunga. Nakkartitsivitsinniittut misissornikuunnginnakkit makkusuusimassanerput. Club sandwich marluk. Tassa. Ciabatta. Qujan. Mamartutuleqaanga. Café Mikkimi club sandwich. Sulerpit? Angala. Ussoo. Ilaagami? No. I dag forbudt for kvinder. Sorujuk. Immiussorujuk. Takuuk suli aaqqissuukkamikku. Qaammanaavoq. Inuit skatsinnallutillu aningaasarsinikut. Uangaani inukinaarpoq. Illimmi? Joo. Naa, nerisassara mamaruna. Isiginnaajuta Essie Button Vlogs. Massakkut Københavnimiipput. Linki ataani iliumaarpara, nuannersorujussuupput aamma ukkumeeqqanngitsut. Give it a whirl anyway. Yeah, we will try it out and we Taava imigassara. Hindbærbrus. Hej. Hej. Inussivilialersuaq assajuttuinnaq. Pissangaasannermi. Pissangaasannermi immaqa sakkortunaaraarpa. Iveruteqanngilanga. Haluu. Qanormi ateqarpit? Kaffia. Kikkut aloortikkusuppigit? Aap. Aap. Danmarkimiippalut aloortipparput. Naapikkigaana maani Inussivimmi. Ussaarniartigu. Pikkori. Ullumi uanga tamaanga killikkallalerpunga, iluamilluunniit immiussinanga ingerlaqqinnialerpunga. Aqagu maaneeqqittussaavunga, ilimanarpoq immaqa takkutiaarnerulaassallunga, taava immaqa ilimagaara immiussinerulaassallunga, inuit ilaat immiutsikkusunnik ajorami. Iluamik immiussinangalu ajoraluartumik, neriuppunga aqagu immiussinerussallunga. Maanngarniarisi, nuannersorujussuuvoq, apeqqutissaqarussi, apeqqutit akisinnaasakka akisarpakka, akisinnaanngikkaangakkit Naaja akisarpai. Massakkut Inussivimmi uteqqippunga. Ima isikkoqarpoq isersimaffiga. Uani issiasarpunga, nikorfaneq qatannartorujuugami. Taava aana Naaja. Tassunga pulaartuuvunga uanga. Taava uani misilissinnaavarsi pinnersartillusi. Taava inernera uani takusinnaavarsi tarrarsuuffik. Kiisami angerlarpunga Inussivimmi. Tallimat matuma ingerlasinnaallugu, arfineq-marlunngorujuit ilaat uteqqikkama. Taava massakkut ullumiuna eqqartoriarakku Inussivimmi milakka tarrisissimallugit, taanna airbrush makeup. Qanoq assiillaqqitsiginersoq takutikkusullugu peernerani. Orsupalittorujussuuvunga stressilaarnikuunermi. Aajuna makeup wipe piiaat. Uaniittut eqqartortorujussuakka milanga ersinnginnerarlugu, kusanartorujussuuvoq. Taava taakku aamma uaniittut. Ukuttartanni milakka taartorujussuit assertarpai. Aajuna nueriasaarpoq. Aamma aappaa. Aappaa aamma. Naluara takunerissi. Taava amera kusanarnerpaajunngilaq. Foundation atugara qaamanaalaarsimagunarpara paleqqanikuunermik. Foundationikka qaamavallaalaarunarput. Airbrush makeup ullumikkut atorakku. Iluarisorujussuuara, alakkaaniarisi Inussivimmi Nuummiikkussi. Qallukka aamma airbrush makeupimik imaattarput. Aappalunnersaani ulikkaarpara naluara filmiliutikka ersarissanersoq, kisianni ersarittorujuupput isinni. Taava qimeriaasat peeriarlugit. Puuani inisseqqillugit. Naatalereqasu. Ermikkumaliuna. Pinnersaatit peeriarlugit saniatigut ermittartussaapput, nalunngiliuk? Ullumi nuanni naapittaarlusi, qujanarpoq. Alakkaarusunnersunga Beauty Boxi piginnittuata Naaja aperisimammanga imaallu naapeqattaarpassi. Apeqqutissarpassuillu neriullunga iluamik akisimassallugit. Nå, iluamik ermissuukkattorneq qamunngaqqilaariarlunga, killorniarpara vloggi una unnugu, unnuaru saqqummissoq aqagu takusinnaassuarsi, aqagu ullukkut sapaammi isiginnaarussiuk, massakkorpiaq Inussivimmiippunga alakkaaniarisi, pinnersartissinnaavusi akeqanngitsumik Naajaminngaanniit. Naaja pinnersaasutut ilinniarnikuuvoq, uannit pikkorinnerujorujorujussuuvoq, uanga uannut pikkorissorujussuuvunga, kisianni inunnik allanut arriitsuaraasarpunga taamaammat Naajamik pinnersartikkusukkussi akeqanngitsumik, Beauty Boxiliarniarisi. Ajunngitsunnguugisi, ullumikkut naangallarpara. Video alla takutilaarusuppara mobiilinni immiussara qummoortartut, isiginnaartitsisut toqqortat. Taamannaarunarpoq, atilik taanna sissami isiginnaartitsippoq akeqanngitsumik, aamma aqagu aamma taakku takuneqarsinnaapput unnukkut qulinut. Ajunngikkisi, takoqqissuugut, sinilluarisi. Bye.